Le je'ela' sakan, yáaxe' yaan a meetik jump'éel chan wóolis ti' u chúunul a pak'achtik. Bey u pak'achta'ala'. Táan a sutik. Chéen beyo', je'elo' tu tak'an, sa'at túun, je'elo' ti'al ka jóok'ok u sáayil. Je'elo' ilawile'ex tu p'uru'us kuba tumen tu jóok'ol u sáayil. Chéen ts'o'oke' ti' a kots'ik túun a wo'och. Mu ka' ki'.